Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Kkes-iyi-d lḥeqq n merra, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ une très belle histoire i yi-d-ḥkan iḍelli. Ça reflète un petit peu la société-nneɣ. Nida yiwen iḥka-yi-d, ini-k, voilà, di taddart-nsen, ini-k sɛan azardur, azardur, les ordures. Xedmen yiwet texxamt akkagini, nutni qqaren-as tazebbalt. Donc, tesɛa taggurt anida ṣṣḥab taddart-nni ttruḥun ttḍeggiren la poubelle-nsen ar daxel texxamt-nni. Sauf que taggurt-nni terra ar uxxam n yiwen. Donc, imi ara ldin taggurt-nni, tetteffeɣ-d rriḥa, u même temps daɣen, c'est moche. Yezmer ad iṭal yiwen parce que c'est moche. Umbeɛd iwqeɛ iruḥ ar ṣṣḥab taddart, ini-yasen, voilà, kkset-iyi la poubelle-agi txedmem akka en face-inu. Ini-yas, voilà, ini-yas, nekkini ur yi-teṣliḥ ara dagi, déjà tecmet, rriḥa, izan et tout ça, ini-yas, nekki j'en veux pas dagi. Aya gguman ad s-tt-kksen, ruḥen yesɛedda-tt ar la justice, la justice-nni irbeḥ-iten-id. D acu i xedmen? Nnan-as ṣṣḥab taddart-nni, nnan-as, ad nruḥ ad ndéplacer taxxamt-nni, xedmen akken ad tt-ndéplacer d akessar. Ikker-d yiwen deg-sen, ini-as, a wladi, ini-as, ur nettdiplasit ara, ini-as, taggurt-nni i yerran axxam n wagi, iḥqa, c'est avant l'affaire de justice-nni, avant l'affaire de justice. Nnan-as, voilà, taggurt i yerran ar uxxam n urgaz-agi, ini-as ad tt-id-nerr ar lǧiha nniḍen, lǧiha i yerran lmelkat nniḍen, donc dinna ça gêne personne. Ṣṣḥab taddart-nni nnan-as, xaṭi, ur bɣin ara ad xellṣen plus bac ad s-ɛiwden i tewwurt amkan. Donc, d acu yexdem? Donc, bab n uxxam-nni yesɛedda-tt en justice, puisque gguman ad s-ttḥessen ṣṣḥab taddart-nni, yerbeḥ-iten-id. Et donc, ils ont pas tenu compte n win i sen-ifkan akken la bonne idée, mi xedmen akken i bɣan iqerray-nsen. Akken i d-yerbeḥ deg ccreɛ, xedmen akkagini, taxxamt-nni, nnan-as ad tt-ndéplacer d akessar. Sauf que, imi ara tt-déplacin d akessar, llan yixxamen daɣen i ukessar-nni. Mi décidin quand même ad tt-déplacin, wa s-rren taggurt-is ar lǧiha nniḍen. Aya déplacin taxxamt-nni, kksen-as-tt i winna f uxxam-is, déplacin-as-tt ar d akessar. Sauf que déplacin-tt aseggas kan, yiwen yebna-d en face yakan. Yebna-d en face, yenna-yasen, nekki taxxamt-agi tazebbalt-agi-nni, i s-qqaren local à ordures-agi-nni, ini-as, nekki ur yi-teṣliḥ ara, ini-as, tella rriḥa, u même temps, juste ad ldiɣ taggurt, ttwaliɣ direct, ini-as, voilà, ini-as, kkset-iyi-tt sagi. Aya kkren ṣṣḥab taddart, nnan-as, xaṭi, nekkes-itt-id yakan i usawen, ad tt-id-nerr da. Yuɣal-d win, ini-as, a wladi, ini-as, yiwet, nekkes taggurt-agi, ur tt-nerr talmelk-agi, puisque la wagi ad tt-nerr dagi. Nnan-as, xaṭi, gguman ad s-aɣen awal. Donc, akken i gguman ad s-aɣen awal-nni bac ad s-kksen taxxamt-nni, iruḥ daɣen yesɛedda-tt deg ccreɛ, yerbeḥ daɣen i taddart-nni. Twalaḍ, yeɛni, iṣurdiyen n taddart anda ttruḥun, iṣurdiyen n ccɛeb anda ttruḥun. Donc, taxxamt-nni déplacin-tt waḥed trois fois. Trois fois déplacée et trois fois s ccreɛ. D acu d lmeɛna-s tura tagi-nni? Lmeɛna-s, yiwen ad tafeḍ yesɛa, kif qqaren, les idées lɛali, yiwen ma yettḥessis-as-d, tajmaɛt, d wigi umi qqaren le syndrome de Panurge. Le syndrome de Panurge, anida yiwen yeẓra belli tajmaɛt-nni ɣelṭen, mi as-yini aǧǧ ad dduɣ yid-sen, parce que bac ur ten-id-ttawiɣ ara kan contre-iw. Donc, wtan tlata les affaires de justice, argaz-nni, bab deg ixxamen-nni xeṣren idrimen, taddart-nni texṣer idrimen, à la fin ufan-as-d anda ara sersen tazebbalt-agi-nni, donc local à poubelle-nni, c'est en dehors du village, anida medden xeddmen le sport, teddun un bon moment bac ad ruḥen ad ḍeggren les poubelles-nsen. L'essentiel, tragli, enfin. Donc, ha-tt-a ula d tagi, l'histoire-agi-nni d lɛali mliḥ mliḥ. Et alors qu'iṣurdiyen i ṣerfen akken irgazen-nni, neɣ tajmaɛt taddart akk, et cetera, ils auraient pu ad tent-xedmen bac ad xedmen, je sais pas, les jardins i warrac, neɣ ad ruḥen ad xedmen les jeux, neɣ ad bnun lǧameɛ, neɣ ad bnun une école, neɣ quelque chose comme ça. Bref. Donc, tura, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ le sommaire live-agi-nni, sya ad t-xedmeɣ cwiya rapide, parce que les lives i xedmeɣ ass-a ad ttimɣuren. Et donc, la première des choses, c'est que je tiens beaucoup à remercier wid i yi-ttabaɛen, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d aqcic, ama d taqcict. Aṭas i yi-d-iɣaren, u ṭṭalaben-d ṛṛay-nsen, llant leḥwayeǧ daɣen-nni qqaren-d ur nefhim ara leḥwayeǧ i d-txedmeḍ di live, acuɣer? Wen-d-fkeɣ quelques questions deg wayen i yi-d-posin. Répondiɣ-asen i nutni, wen-d-répondiɣ daɣen i kunwi. Donc, ass-agi nebɣa ad nehder f les couples n Leqbayel, par exemple, Leqbayel i yettɛicen lwaḥid, ttɛicen lwaḥid, mi ur ttemlaɛin ara, daxel deg uxxam ur ttemlaɛin ara, kul yiwen s texxamt-is neɣ kul yiwen s umḍerḥ-is, akka qqaren akkenni. Et donc, ass-agi-nni, aṭas n lɛibad i yenwan, ma teṭṭaliḍ akka l'couple, zhan, taḍsa, akkit et tout, mais au fond, daxel deg uxxam. Skanayen juste udmawen-nsen ar medden belli ata ttemlaɛin, mais au fond, ur ttemlaɛin ara. J'aime beaucoup les commentaires i d-txeddmem, parce que sin neɣ tlata medden fkan-iyi-d une très bonne, amek i s-qqaren, un très beau commentaire, nnan-d ad d-naf leḥsab plus vite ma neṭṭal wid i iheddren neɣ bla ma neṭṭal wid ur nhedder ara. Ce qui veut dire, les couples i iheddren buygarasen, ils sont très peu, wid ur iheddren ara buygarasen, ils sont beaucoup. D acu i d-yewwin ass-agi-ni le couple, par exemple, ttɛicen deg yiwen uxxam, meɛna ur ttemlaɛin ara, kul yiwen s umḍerḥ-is, kul yiwen s texxamt-is? D acu i d ssebba n wanect-agi-ni? Ssebba-s, c'est tout simplement l'évolution de la société. Anida zik-nni d argaz i yettkumandayen, malgré yettmerrig-itt des fois, donc tameṭṭut, ad d-nini, quelque part tettwaḥqer, ur tesɛi ara awal. Ass-agi-ni tameṭṭut txeddem, donc tesɛa le même statut que argaz. Donc ass-agi-ni argaz ma yenna-d lḥaǧa, tameṭṭut ad s-tini keččini txeddmeḍ, teggareḍ aɣrum i wexxam, nekki xeddmeɣ, ggareɣ-d aɣrum i wexxam. Ça veut dire lehdur-ik d lehdur-iw, c'est le même niveau. Sauf que llan des exemples, par exemple, anida ad wen-d-fkeɣ deux, trois exemples, anida ḥkan-iyi-ten-id. Tenna-k yiwet tmeṭṭut, tenna-k, voilà, tenna-k nekkini sɛiɣ argaz-iw, tenna-d d amecḥaḥ, tenna-d jamais d-ifk frank, jamais d-ifk frank, nekkini. Par exemple, mi la d-ruḥeɣ ad d-qḍuɣ, ad yi-d-ifk, par exemple, 50000, 100000. Voilà. Nek ad ruḥeɣ ad d-qḍuɣ swaswa kan, ça veut dire, même bɣiɣ ad sen-d-aɣeɣ taḥlawit i warraw-iw, ma bɣiɣ ad sen-d-aɣeɣ tacufet, bɣiɣ ad sen-d-aɣeɣ quelque chose, tenna-yak ur zmireɣ ara ad sen-t-id-aɣeɣ. Imi ara s-iniɣ awi-d, efk-iyi-d, ad k-iqqar, oh, ulac, ulac, ulac. Tenna-k tmeṭṭut-nni, nek kkreɣ ruḥeɣ xeddmeɣ, ḥad xedmeɣ ula d nekki. Ay, tenna-k yeẓra-yi-d kan ad xedmeɣ, yenna-yi-d, ah, ur txeddmeḍ ara. Nek nniɣ-as ma ur tebɣiḍ ara ad xedmeɣ, awi-d, efk-iyi-d isuṛdiyen. Efk-iyi-d, efk-iyi-d, llant leḥwayeǧ i ttḥwaǧent lxalat. Arraw-iw daɣen, des fois ṭṭamaɛen, mecka ara ẓren lǧiran uɣen taḥlawit, uɣen tacufet, uɣen taserwalt, uɣen d ayen. Mi nekkni daɣen, efk-aɣ-d. Ayen yesxaṭ, ayen yesnetɛic akkagi-nni, ça fait un petit moment, c'est pas la peine ad tchangeḍ cwiya lḥala. Et donc tenna-yas, écoute, tenna-yas, kečč txeddmeḍ, nekk ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Tenna-yas, keččini, tu fais ce que tu veux s yisuṛdiyen-ik, nekkini ad ten-id-aɣeɣ, wa ad sen-d-aɣeɣ i warraw-iw ayen i d-mennan, ayen i ẓran ar wiyaḍ, ula d nekk ad sen-t-id-aɣeɣ, ayen i d-mennaɣ daɣen, nekk ẓriɣ tameṭṭut daɣen tettru si tesnaɣ tettett, nekk daɣen ad tt-id-aɣeɣ, wa ad tt-lseɣ. Tenna-yas, ṣafi, kiha, ad truḥeḍ ad txedmeḍ. Tenna-yas, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Abba, yenna-yas, ihi, ur lliɣ d argaz-im, ur telliḍ d tameṭṭut-iw. Aya, dima ur nettemlaɛin ara. Pendant des années, des années. Tu imagines dderya-nni amek i ttɛicen daxel deg uxxam. Dderya-s imi ara ṭṭalayen baba-tsen d yemma-tsen ur ttemlaɛin ara daxel deg uxxam, ça fait très, très mal. Eh ben, uɣalen arraw-nsen, ils étaient perturbés. Ils étaient tellement têtus, i snin yid-sen, ama d tameṭṭut-nni, ama d argaz-nni, que ur ṭṭalen ara i dderya-nsen, ma d agella issuɛed-iten wayagi neɣ ur ten-issuɛed ara. Donc, d acu i xeddmen? Win akka yenna-tt-id ur yettlaɛi ara tameṭṭut-is, tameṭṭut-nni, iba yettlaɛi ar wergaz-iw, ur t-ttlaɛiɣ ara. Et donc, qqaren-as c'est de l'entêtement, malgré, au détriment des enfants. Ça veut dire, acu lmeɛna-s? Azul, nniɣ-d sɛan kra n yismawen ur d yuɛer imam i ten-id-hedreɣ. Donc, dderya-nni amek i sen-teḍra, c'est que uɣalen, ils étaient très, très perturbés avec le temps. Llan kra, par exemple, deg yexxamen daɣen, d imawlan, ur k-ttemlaɛin ara, mais zdat n dderya-nsen ttemlaɛin, heddren zdat n dderya-nsen, heddren f dderya-nsen, mais ur ten-yecrik ara umeḍreḥ, akka qqaren akkenni, et ça depuis des années et des années. Malgré ça, tameṭṭut-nni ur teffiɣ ɣer ubrid, argaz-nni ur yeffiɣ ɣer ubrid, amek i xeddmen, d lecɣal-nsen, mais l'essentiel, c'est que ur ttemlaɛin ara, mais ttɛicen quand même lwaḥid. Donc, acu i d-yenna akkagi, acu i d-yenna Fazia Berkat, au bled, je connais un couple depuis 15 ans, ils vivent ensemble, mais ils ne se parlent pas, ils dorment pas ensemble. Voilà, tiens, Fazia, la même chose, tenna-k tessen un couple anida pendant des années, pendant 15 ans, ttɛicen deg yiwen uxxam, mais ur gganen ara lwaḥid. C'est vraiment très, très malheureux. Ass-agi-ni, parce qu'au fait, ce sont des affaires i yellan très, très graves, parce que ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad teẓreḍ le couple, ad s-tiniḍ: "Nekk ur ttlaɛiɣ ara tameṭṭut-iw, neɣ tameṭṭut-iw texdem ayagi, neɣ ayagi." Tura ur d-nettaweḍ ara anida ara d-nehḍer, par exemple, f l'adultère, anida tameṭṭut texdeɛ argaz-is, neɣ argaz ixdeɛ tameṭṭut-is, winna, c'est un cas i yellan grave, en quelque sorte, c'est que ma d agla ur ttɛicen ara, ma d agla ur gganen ara lwaḥid, winna, oui, c'est justifié. Qqimen lwaḥid f lǧal n dderya-nsen, mais ur gganen ara lwaḥid, ur criken ara ameḍreḥ. Il y a un autre cas daɣenni, anida d yiwen, l'histoire-agi-ni, elle est très, très complexe. Elle est très complexe, mais bon, sans pour autant ad nefk des exemples, parce que aṭas n lɛibad ara yezwarin iman-nsen di la situation am tagi-ni. Et donc, amek, d acu d la solution i wayagi-ni? Llan kra nnan-d la solution, tout simplement, ad ruḥen ad msebrun akka, parce que dderya-nni ad yaweḍ lweqt anida, anda ara ḥebsen, par exemple, smeḥt-iyi kan, anda ara ḥebsen ayagi-ni, parce que dderya, plus ad walin imawlan-nsen msefraqen, haytu seg wassen amenzu neɣ sin iseggasen imenza, ad ten-iqerḥ lḥal, mais mbeɛd ad aɣen tanumi. Mais quelque part, llan dderya, ad k-inin je m'en fous ma d agla imawlan-iw ur ttemlaɛin ara, l'essentiel llan deg yiwen wexxam. Donc, ça dépend amek i llan dderya-nsen daxel n wexxam, mais ad wen-d-iniɣ la vérité, c'est pas une vie. C'est pas une vie. Ad tettɛic d tmeṭṭut, neɣ tameṭṭut ad tettɛic d wergaz-is, ur ferqen ara, ad ferqen plutôt ameḍreḥ. Donc, taga wen-d-iniɣ a wladi, ama di l'Europe, ama di tmurt, il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de familles i yettɛicen akka-gini. Ass-agi-ni, je suis très, très content parce que yiwen wergaz daɣen yeɣra-yi-d daɣen, il est dans ce domaine, parce que tameṭṭut-is tḥemmel ad tkumandi, tḥemmel ad tḥeccem gar yimdukal-is, ad tḥeccem gar medden merra. I yeggul ini-s, voilà, ini-s tura ma d agla, chaque fois tura yettḥeccimeḍ zdat leḥbab-iw, zdat la famille-iw, zdat la famille-im, et cetera. Ini-as, voilà, ini-as ur kem-ḥsibeɣ d tameṭṭut-iw, u yeḥseb d argaz-im. Ini-as ad nɛic yiwen deg uxxam, nesɛa dderya, mais ur kem-ḥwaǧeɣ ara, ḥwaǧeɣ ara absolument rien ar ɣur-m. Acuɣer? Parce que tout simplement, d acu i m-d-demande la moindre des choses, d lemqadra, ur yi-tquddreḍ ara. Donc, ass-agi-ni, wigi yettɛicen deg yiwen uxxam, tameṭṭut-nni ad tecɣel lmakla i warraw-is, argaz-nni ad iruḥ ad ixdem, ad d-ilḥeq axxam, u ad yecɣel quelque chose daɣen ara yečč netta daɣen-nni. Donc, ad twalim, ma ula d comment c'est très, très malheureux, tameṭṭut ad tettili deg uxxam. Bon, après, c'est le choix n urgaz, anida ur yebɣi ara ad yečč lmakla n tmeṭṭut-nni, yenna-yas, voilà, ur ḥwaǧeɣ ara absolument rien ara yi-d-ikken sɣur-m. Donc, wagini, c'est un sujet i yellan vraiment très, très, très important. Kra n wass ma tebɣam ad nexdem un live anida c'est que lɛibad ur ttruḥun ara, mais la plupart des lɛibad tura sɛan akk des pseudos merra, donc zemren ad xedmen des témoignages, ma d agla bɣan. Donc, ad nuɣal ar wayen nniḍen i yellan vraiment très, très important daɣen-nni. Acu kan wladi. Alors, donc, ad nuɣal ar le but de mes lives. Nniɣ-awen-d aṭas i d-iruḥen ɣur-i tikkelt tɛeddan, live-nni wen-d-xedmeɣ akken tikkelt tɛeddan, nniɣ-awen-d acuɣer i teqqarem belli arraw n yimigri ur heddren ara taqbaylit. Feqɛeɣ-d mliḥ fell-awen. Acuɣer i d-feqɛeɣ fell-awen? Ini-ak, nniɣ-as, la question i d-tpozeḍ, nniɣ-as, ini-d d acu i d le but les lives i xeddmeɣ. Nekk ass-agi ur xeddmeɣ ara les lives bac ad ttruḥen lɣaci i yettnezzihen. Nekkini, ki qqaren akken wid n zik, qqaren-as, azul fell-awen. Alors, je vais travailler. Ok, Najib. Donc, nniɣ-awen-d, le but, les lives-inu, nekkini ur ttqellibeɣ ara lɣaci ad d-ruḥen ad yi-nezhen, neɣ win ifuden, d netta iruḥen ar taɛwint, mačči d taɛwint ara d-iruḥen ar ɣur-s. Ass-agi-ni, ass-agi, aṭas i ixeddmen les lives, chacun ixtar le sujet-ines, chacun ixeddem akken i ixeddem, wa yettprépare le sujet, wa ur yettprépare ara, kul yiwen amek i t-ixeddem, ça c'est. Le but de mes lives nekkini, nekk d taɛawent, tamusni. Tamusni i sɛiɣ d taɛawent-in. Ass-agi-ni, amaswaḍ ara d-ixedmen un live, ad ɣ-d-yessken amek ara tebnuḍ lḥiḍ, amek ara tebnuḍ axxam. Win i yebɣan ad yebnu, ad iruḥ ad itbeɛ win ad ixedmen deg live, bac ad yeḥfeḍ amek i bennun axxam, ad t-ibnu netta, u ad ixdem cwiya les économies, ur d-yettawi ara amaswaḍ. D'où les tutos i yellan sur YouTube neɣ sur les réseaux sociaux. Et donc, nenna-d le deuxième but de mes lives nekkini, nekki, ma tṛumarkim, nekki ttblokiyeɣ aṭas n lɛibad. Acuɣer i ten-ttblokiyeɣ? Parce que la communauté-nneɣ n Leqbayel uɣalen, ils sont très, très vulgaires. Ama d irgazen, ama d lxalat, ama d arrac. Mais ur d-neqqar ara merra Leqbayel-nneɣ. C'est une minorité. Malheureusement, à l'échelle mondiale, par exemple, ad nefk, par exemple, islam deg Fransa. Fransa, aṭas n yinselmen i yellan tranquilles, se sont adaptés, mais kra les partis politiques, le Front National, neɣ peu importe aniwa, ur ttawin ara le musulman-nni, par exemple, i yellan, i yadaptin ar la société, qui s'est adapté à la société française. Ad d-awin toujours winna i iɛewjen bac ad d-seknen une mauvaise image, la religion-nni. Nekni daɣen di Leqbayel, c'est la même chose. Ass-agi-ni ad twaliḍ aṭas n lɛibad, par exemple, drus n lɛibad i yessexṣaren, i iṭeyyiḥen. Donc, ass-agi-ni, amek ara s-tiniḍ? Ad s-tiniḍ Leqbayel merra zhan ṭeyyiḥen, merra sexṣaren, merra Leqbayel, merra ceṭṭḥent, merra ticeṭṭaḥin, akked et cetera. Alors que ticeṭṭaḥin, c'est peut-être 0,05 pour cent lxalat, alors que llant lxalat i d-ixeddmen des lives sur la sociologie, llant tid i d-ixeddmen sur la politique, llant tid i d-ixeddmen sur la culture, llant tid i d-ixeddmen sur un peu de tout. Mais lɛibad iberraniyen, ma bɣan ad k-ɛeyyren, ur k-nnin ara, ur k-qqaren ara lxalat-nni i ixeddmen akka les lives f la culture et tout ça. Ad k-nnin direct, kunwi Leqbayel iceṭṭaḥen. D'ailleurs, akka i ɣ-semman, Leqbayel iceṭṭaḥen. Bɣiɣ ad d-rnuɣ juste entre parenthèses, ass-agi-ni c'est vrai, llan wid i yettinin di lḥebs, i yellan di lḥebs, kkaten partout les moyens amek ara ten-id-ssufɣen. Llan daɣen une autre partie n Leqbayel daɣen-nni, xeddmen des galas, ceṭṭḥen, ttɣennin akk, et cetera. Est-ce que ilaq ad sen-nini ur ceṭṭḥet ara parce que llan di lḥebs? Est-ce que ddunit ad teḥbes parce que llan di lḥebs? Est-ce que ad kemmlen, ad neqqim merra solidaires i wid i yellan di lḥebs? Est-ce que ddunit ad teḥbes le fait que llan lɛibad di lḥebs neɣ llan lɛibad qui sont malheureux? Après, dagi tura wi tt-id-ǧǧiɣ i kunwi, d kunwi ara d-yafen la solution i wannect-agi-ni. Donc, nekki ur d-keččmeɣ ara deg wannect-agi parce que vous avez tous un choix à faire, vous avez tous une décision à prendre. Xedmeɣ daɣen-nni, nniɣ-awen donc ttblokiyeɣ lɛibad bac ad nekkes au maximum lɛibad i d-issexṣaren. Nekkini ttwaliɣ, par exemple, wid i yi-itabaɛen, ttwaliɣ-ten sur d'autres lives, anida ṭṭeyyiḥen-d, mais vraiment ṭṭeyyiḥen-in vulgaire, vulgaire. Mi ten-afeɣ ttruḥun-d ar ɣur-i, ad ketben, ils sont très, très respectueux. Ce qui veut dire, ad k-id-iniwen tikkelt iɛeddan, ini-ak nekki, i teqcicin i iceṭṭḥen akken, i yessexṣar ɣas, ini-ak parce que je me sens impuissant par rapport ar wayagi-ni. Donc, tura ad nehḍer f l'impuissance par rapport ar wayen, azul Abdelkrim. Ad nehḍer l'impuissance, justement, par rapport à un phénomène de société. Anida nekkini, weḥd-i. Ferq lṭariq, je pense, ass-agi-ni, weḥd-i i ttnaɣeɣ f tidak-agi d-issexṣaren akka, f tidak-agi d-ttnɛal akka, f tidak-agi daɣen-nni, i d-ixeddmen daɣen leḥwayeǧ, anida netta ad tt-id-yini, lɛebd nniḍen ad tt-ixelleṣ. Je pense que weḥd-i kan i ttnaɣeɣ f annect-agi. Donc, ayagi daɣen, je fais très attention, c'est pour ça, à chaque fois kima ad xedmeɣ live, ad awen-d-iniɣ, ass-agi nezha live, hata d acu d-yenna yiwen, ass-agi hata d acu d-yenna yiwen. Donc, ass-agi-ni, lɛibad-nni, imi ara ẓren belli nezha-ten, wa nniɣ-d d acu i d-nnan, j'ai remarqué, llan lɛibad, ils ont changé. Llan kra blokin-iyi, ça veut dire, ad xedmeɣ ayen i yi-ɛeǧben, mačči d kečč ara yi-d-yinin, neɣ c'est son intention bac ad yi-d-iterwi quelque chose di la société-nni, donc ad yi-bloki. Yiwen nniḍen ur yi-ttbloki ara, ad yeǧǧ tout simplement, ad iɛiwed le système. Asmi wen-d-qqareɣ belli qqaren-aɣ-d ur tessinem ara ad thedrem taqbaylit, qqareɣ-asen, écoutez, ma d agla ur nessin ara taqbaylit, kunwi, c'est à cause-nwen kunwi, ur nessin ara taqbaylit. Vous avez inventé des mots kabyles, jamais tefkam-aɣ-d l'explication-is. Ass-agi, llan wid i d-ixeddmen des lives, anida heddren ad d-yini awal-nni, wa s-d-ifk l'explication-is s tefransist. Ce qui veut dire, les lives-agi xeddmeɣ akkagi, le but, justement, c'est pour pousser des gens, justement, à, ad ilin adéquats avec la société-nneɣ. Ur d-qqaren ara, ur tessineḍ ad thedreḍ taqbaylit, alors netta i d-yesnulfan lehdur-nni, ur yi-d-ifk ara l'explication-is, donc amek ara xedmeɣ akka bac ad d-waliɣ annect-agi-nni. Tella yiwet n lḥaǧa daɣen i yellan très, très importante, ur tettɛerrim ara yes, mais aṭas i yi-ikerhen justement f annect-agi, mais comme d-nniɣ, nniɣ-awen-t-id yakan, je m'en fous. Kay je m'en fous ma iḥemmel-iyi yiwen neɣ ikreh-iyi yiwen. Ass-agi-nni cukkteɣ d lxedma i xedmeɣ, i s-ittɛeggiceɣ iman-iw, donc ass-agi ur yi-ittɛeggic ara yiwen. Ass-agi-nni nekk ayen wen-d-ttawiɣ, ttawiɣ-awen-t-id i kunwi. Ass-agi-nni ma d agla ttnaɣeɣ-ken parce que yeffeɣ-d wawal-agi, les immigrés. Ass-agi les immigrés, ur ten-tuqiɛ ara lmeɛna deg-i. Est-ce que pour autant partagen-iyi, est-ce que pour autant refden-iyi, est-ce que pour autant fkan-iyi-d lḥaǧa de plus que ayen i ilaqen, neɣ je ne sais pas quoi. Ass-agi, non. Ass-agi, ma d agla ttdéfendiɣ un immigré, ur ttdéfendiɣ ara parce que d netta i ddéfendiɣ, ddéfendiɣ parce que deg lmunfiɛ-nwen, wid illan surtout di tmurt. Axaṭer ass-agi-nni, ma d agla ffɣen-d lɛibad contre les immigrés, les immigrés, à un certain moment ad fqɛen, ad s-inin ihi, d'accord, ffɣen-d contre, eh ben, dayen, c'est fini, nekkni yid-wen. Ça veut dire, azekka, ma d agla yehlek yiwen, je pense, les immigrés i ken-yettɛawanen, et cetera, et cetera, et cetera. Donc, ass-agi-nni, ad uɣaleɣ juste ar win live i wen-d-xedmeɣ tikkelt iɛeddan, d wen-d-nniɣ akken, lehḍer les immigrés, anida fqeɛeɣ ciṭuḥ f ṣṣḥab tmurt, nniɣ-awen-d tettum lxir akkit, et cetera. C'est pas dans le sens anida d kunwi, parce que mačči d kunwi, mačči d ṣṣḥab tmurt i d-issufɣen lehḍur-agi, i t-id-issufɣen d widak n dagini. Donc, ass-agi-nni, wid i d-issufɣen dagini, en quelque part, c'est uddin-t i ṣṣḥab tmurt. Et donc, ṣṣḥab tmurt, c'est pour ça ur d-nniɣ ass-agi-nni, kunwi, tesɛam les portables, tesɛam les forfaits à l'internet, ffɣet-d, init-d, mačči d nekkni i d-yesnulfan lehḍur-agi. Il faut vous défendre. Ilaq ad tdéfendim iman-nwen. Iḍelli, truḥ-d yiwet tmeṭṭut, tceyyeɛ-iyi-d les photos deg uxxam-is meskint. Amek i tettɛic, amek i ttɛicen warraw-is, amek i ttɛic wergaz-is. Tettɛic s 500 alef tmurt, azgen umeryun, 500 alef. Eh ben, ɛewqeɣ nekk d acu ara s-iniɣ nekk. Ɛewqeɣ bac ad s-iniɣ nekk ad nexdem les quêtes, nekk je suis contre les quêtes, parce que lɛebd ilaq ad iḍebber aqerru-is. Llant les associations, llant jmaɛ taddart, llan les familles, llan imɛelmen, je ne sais pas, ḍebber tiqura-nwen. Ɛewqeɣ nekkini d acu ara s-iniɣ nekki i tmeṭṭut-agi. Ɛewqeɣ. Je suis coincé. Nniɣ-am si ferkal, voilà, amek i nettɛic deg uxxam. Tceyyeɛ-iyi-d les vidéos, tceyyeɛ-iyi-d les photos. Mara nniɣ-as nekkini, nniɣ-as acu ara m-xedmeɣ nekkini, nniɣ-as nekk je suis pas absolument rien. Je suis contre les quêtes i d-jemɛen i lɣaci. Nekkini ilaq ad waliɣ lɛebd ixeddem quelque chose. Il a essayé de faire quelque chose bac ad yerfed iman-is, à partir de là, nekkini ad kemmleɣ. Ur keččmeɣ ara dans les détails parce que il y a des détails, une heure que keččmeɣ deg-sen, ça va être un jugement. Et le jugement, c'est pas bon. Fehmem-iyi-d, je suis juste le... Ḥafiḍ, azul Tariq, on ne peut pas te féliciter parce que tu fais, il faut préserver, il faut pas donner d'importance aux mauvais gens. Merci beaucoup. Au contraire. Tanemmirt a Ḥafiḍ. Et donc, nenna-d ass-agi-nni, ma yella ɛeggḍeɣ-d fell-awen, ma yella fqeɛeɣ-d fell-awen, et cetera. Xaṭer, ma yeɣleṭ yiwen, tṛuḥeḍ ɣur-s ad s-tiniḍ tɣelṭeḍ. Azekka ad s-iɛiwed. Ma d agla yeɣleṭ yiwen, ur tebɣim ara ad s-iɛiwed, ad tɛeggḍeḍ fell-as, ad tcennfeḍ akk i titu, parce que netta ad s-teqqim da, asmi yeɣleṭ akken i tɛeggḍeḍ fell-as. Am akken ma as-tiniḍ yiwen i k-d-tefka yiwet ssariya, ma tniḍ-as ur tettɛawad ara, ur tt-ittɛawad ara. Ma tniḍ-as ad k-d-fkeɣ ssariya, iba iɛawed-itt, c'est de ta faute parce que s-tniḍ ara ur tettɛawad ara. Dagini daɣen, c'est la même chose. Nekki ma d agla des fois ttɛeggiḍeɣ-d fell-awen, neɣ ttbehdileɣ-ken, neɣ quelque chose comme ça, c'est pas dans le sens anida kerheɣ-ken, parce que wen-d-iniɣ, wa wen-t-id-ɛiwdeɣ ɣer iḍ-a. Les conséquences, mačči tura ad tent-twalim, les conséquences azekka. Nniɣ-awen-d, tameṭṭut-agi tceyyeɛ-iyi-d meskint les photos deg uxxam-is, nniɣ-as a madame, Allah ɣaleb, ṣafi aseggas-agi d-nniɣ, ur d-telḥiqet ara iṣurdiyen, et n'importe qui, llan lɛibad msakit nḥafen ur d-heddren ara, ass-agi-nni imi walan belli lɛibad, ils ont abusé. Ass-agi-nni teffeɣ tmeṭṭut-agi, tenna-yak ula d nekki uḥwaǧeɣ, et pourtant d ṣṣeḥ tuḥwaǧ. Mais est-ce que ad s-d-nejmeɛ, est-ce que ur as-d-nettejmeɛ ara, amek? Amek ara nexdem? Ass-agi même truḥeḍ ad s-tjemɛeḍ, mačči ḥaca nettat i yellan dans la situation-agi-nni. Ad tjemɛeḍ i nettat, ur s-tjemɛeḍ ara i wiyaḍ, ur s-tjemɛeḍ ara i nettat, d acu d lḥal-agi tella, amek ara txedmem? Donc, a wladi, ma yella nekk les live-agi d-xeddmeɣ akkagi-nni, parce que aṭas ur yi-ttabaɛen ara, i m-d-iniɣ je m'en fous. Ass-agi-nni, nekk ur sɛiɣ ara lfayda deg les live-agi xeddmeɣ akkagi, anida ara ttnaɣeɣ d lɣaci. Ass-agi ma ttnaɣeɣ nekki d lɣaci, ttnaɣeɣ fell-awen, ttnaɣeɣ f ṣṣḥab tmurt. Ṣṣḥab tmurt, parce que les affaires-agi d-itteffɣen akka akkit merra, tteffɣent-d, c'est des conséquences, wi ad tent-ixellṣen, ad tent-xellṣen ṣṣḥab tmurt. Donc ass-agi-nni d ṣṣḥab tmurt i ifeqqɛen fell-i, feqqɛet ma tebɣam ad tfeqqɛem. Mais azekka ur ttuɣalet ara ɣur-i ad teqqareḍ aḥeqq Rebbi, c'est vrai, ziɣ ayen i d-tenniḍ akken. Donc ḍebber tiqurray-nwen a wladi, ḍebber tiqurray-nwen. Et donc alors, donc wagi nehḍert fell-as, wagi nehḍert fell-as. Voilà. Acu mi qqaren le gagnant gagnant? Le gagnant gagnant, a wlidi, d acu i d-rebḥeɣ yid-wen, d acu i d-rebḥem yid-i? Nekkini, je suis dans la recherche de la psychologie du comportement. Ça veut dire le comportement n lɛebd, amek i yettwaxdem. Ass-agi-ni nekkini ad ken-cekkreɣ, azekka ad ken-neɛleɣ. Ma asmi ara ken-cekkreɣ, ẓriɣ amek i tettwaxedmem. Asmi ara ken-neɛleɣ, ẓriɣ amek i tettwaxedmem. Donc ass-agi-ni acu mi qqaren le gagnant gagnant, ça veut dire ass-agi ad tesfaydim deg wayen i d-fkiɣ, wa ad sfaydeɣ daɣen deg wayen i yi-d-tefkam. De toute façon, tout ce que tu dis, c'est la vérité. Tanemmirt-ik a Arezqi. Merci beaucoup. Et donc, nenna-d le gagnant gagnant, c'est ça. Ass-agi-ni ma yella ɛeggḍeɣ-d fell-awen, ma yella behdleɣ-ken, ma d agella xmaɛun, a wladi, ur sqarret ara d akerh i ken-kerheɣ. Ass-agi-ni, yenna-k yiwen uqcic. Yenna-d, baba, mi ara d-yesker, ttɛeggiḍ fell-i, ttɛeggiḍ fell-i, ma raxem ar lḥaǧa akid. Nniɣ-as ad ẓreɣ baba-k. Ruḥ ad ẓreɣ, nniɣ-as acu tettɛeggiḍeḍ f mmi-k. Yenna-d, a wladi, mačči d aḥemmel ur t-ḥemmleɣ ara. Yenna-d, tellement ttaggadeɣ ad t-yaɣ kra. Yenna-d, nekk ur zmireɣ ara s-iniɣ gentiment, ur xeddem ara yagi neɣ yagi. Yenna-d, tellement yeqreḥ-iyi lḥal, nekk ttɛeggiḍeɣ d leɛyaḍ fell-as. Yenna-k ma mačči d aḥemmel ur t-ḥemmleɣ ara, yenna-k mačči d aḥemmel ur t-ḥemmleɣ ara, yenna-k c'est tout simplement, ur bɣiɣ ara, ugadeɣ ad s-yeḍru lḥaǧa. Donc ass-agi-ni ma d agella ɛeggḍeɣ-d fell-awen, mačči d aḥemmel ur ken-ḥemmleɣ ara, neɣ kerheɣ-ken, neɣ rriɣ-ken d iɛeggunen neɣ kra. Non, parce que ɣur-wen i d-tedduɣ. Ar iqerray-nwen i d-tedduɣ. Ha-tt-a. Tura bac ur nettɛeṭṭil ara kan f annect-agi-ni, ad nuɣal tura les youtubeurs-nni, nniɣ-awen-d d acu i d l'erreur i xedmen. Xedmen une erreur tameqqrant. Les youtubeurs-agi-ni sɛan des managers. Les managers-nni, les contrats, nutni i yesdiskutin les contrats. Donc un contrat, ad iruḥ yiwen ɣur-s, ad s-yini, ad iyi-txedmeḍ ayagi d wayagi, txedmeḍ la publicité, en échange ad k-d-fkeɣ tant. Le manager, netta ad iruḥ ad iqelleb est-ce que la société-agi d ṣṣeḥ, est-ce que mačči d ṣṣeḥ. Donc c'est pas facile bac ad d-tafeḍ la société ma yella d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Dagi s-nini tura c'est pas grave, mais c'est le rôle du manager. Donc uqbel ad wen-d-fkeɣ tura, je pense que nettwaḥqer nekkni ṣṣḥab tmurt. Ah, ḥafiḍ, malheureusement nettwaḥqer de partout. Donc ad d-nehder f les youtubeurs-agi-ni, tagi c'est très très important, a wladi, bac ad tɛelmem yes-s, bac ad teẓrem la part de responsabilité de chacun. Ass-agi ur neqqar ara belli ata les youtubeurs-agi ɣelṭen mliḥ mliḥ, mais il y a des choses i ɣelṭen. On va pas porter de jugement. Donc avant ad ilin c'est des youtubeurs, ce sont des personnes simples am kenwi am nekni. Wi ten-irefden, wi ten-irran c'est des youtubeurs, ttaɣen iṣurdiyen sur YouTube, ttaɣen iṣurdiyen sur des contrats de publicité, et cetera. C'est grâce ccɛeb. Ccɛeb-nni, il y a des étudiants, les étudiants-nni, d widak-nni msakit, i yeɣlin dans le problème-nni, les visas, la Turquie, l'Ukraine, et cetera. Et c'est à cause de qui? C'est à cause, neɣ grâce, à cause des youtubeurs, parce que d les youtubeurs-nni i ixedmen le live. Et donc ass-agi les youtubeurs ṭṭfen-d iṣurdiyen, de la société fictive-agi-ni, Future Gate, ṭṭfen 35 millions chacun. Par contre, yella yiwen bla ma nudder-d isem-is, yeṭṭef-d 400, 500 millions de dinars i d-yeṭṭef. Bref, à partir du moment i xedmen la publicité, donc d ccɛeb i ten-irefden, i ten-irran c'est des youtubeurs, d widak-nni i sen-d-ifkan la notoriété, tamussni i yella, i ten-irran sɛan cciɛa. Imi ṭṭfen les contrats-nni, xedmen de la publicité, et donc d ccɛeb-nni i ten-irefden akkenni, i sen-d-iteḥsisen. Les jeunes-nni, widak i iruḥen, les étudiants, mi ruḥen à l'Ukraine, mi ruḥen à la Turquie, et cetera. Mi leḥqen ar din, ufan c'est des visas fictifs. Ufan belli sɛan les problèmes msakit mliḥ mliḥ. Xellṣen iṣurdiyen, xellṣen iṣurdiyen pour rien, ur d-wwin ara illan. Trois choses, tlata leḥwayeǧ ara xedmen les youtubeurs-nni, ur tt-xdimen ara. Parce que l'affaire-agi, ḥadret ad tettum belli elle date du mois de juin. Le mois de juin, ils auraient pu faire beaucoup de choses. La première des choses, c'est qu'ad ṭelben ssmaḥ i lɣaci. Je sais que ẓriɣ kra les vidéos, j'ai passé presque 2-3 heures ṭṭalleɣ akk les vidéos i yellan fell-asen akk, et cetera. Anida walaɣ une personne, d neqqar d argaz, d neqqar d tameṭṭut, anida tehder, tenna-yas oui, enfin, la personne-agi, tenna-yas oui, quand même c'était une bonne affaire, akk et tout, voilà, nekkni daɣen nettwaxdeɛ. Après, tenna-yas de toute façon, d acu kem txedmeḍ un autre live, akk et tout. Ils ont pas pris au sérieux. Xaṭer nekkni di la société-nneɣ, yiwen yettwaxdeɛ, sini ccah deg-s. Ur s-qqaren ara yya ad nṭal amek ara t-nɛiwen, sini ccah deg-s. En gros, les youtubeurs-agi-ni, asmi ɛelmen belli les étudiants-nni msakit blokin di la Turquie, blokin di l'Ukraine, ur sɛin ara même pas d acu ara ččen msakit, ur sɛin ara absolument rien, ttqelliben des avocats, ur zmiren ara même pas ad ṭṭfen un avocat, nutni, en aucun moment ur d-nnin ara smeḥt-aɣ, et la deuxième des choses, en aucun moment ur s-nnin ara, acu iṣurdiyen-agi ɣ-d-fkan akka-gini, puisque c'est à cause de nous i yellan di la situation-agi-ni, donc iṣurdiyen i d aɣ-d-ifka wagini, ad asen-ten-nefk i nutni bac ad ḍebbren cwiya iqerray-nsen dinna. La troisième chose i ilaq ad xedmen ur xdimen ara, c'est qu'ils ont pas fait de quête. Ils ont pas utilisé les connaissances i sɛan bac ad d-awin des avocats, neɣ bac ad sen-d-awin lɛibad ara ten-iselken. Voilà. Donc, le mois de juin, teḍra-d l'affaire-agi-ni, c'était un scandale, c'est vrai, lḥukuma ur tger ara iman-is. Le mois de juin, ur tger ara iman-is lḥukuma. Sauf que, ad nuɣal juste, c'est pas parce que je suis du côté de lḥukuma, neɣ quelque chose comme ça. Non, je ne suis nulle part. Nekk i ṭalayeɣ juste la logique. Yezmer ḥa tettekki lḥukuma daxel, yezmer ḥa ur tettekki ara s daxel, mais bac ad d-iniḍ tettekki, est-ce qu'il y a des preuves, bac ad d-iniḍ tettekki ara, est-ce qu'il y a des preuves. Donc, tagi ur nkeččem ara s daxel, nehder juste l'éthique. L'éthique-agi-ni, d acu-tt? C'est que, au mois de juin, par exemple, neɛlem en général, di tmurt, lɛebd yettwaḥqer, anida ad iruḥ ad iɛedder ccṛeɛ, ur d-yettawi ara lḥeqq-is, yerna ad yernu lexlaṣ. Donc, yettwaḥqer normal, iruḥ ar ccṛeɛ, ixelleṣ iṣurdiyen, à la fin, ur d-yewwi ara lḥeqq-is, yerna ariḍa. Parce que c'est un peu compliqué amek i tḍerru dinna di tmurt. Sans pour autant daɣen ad d-nini wihin neɣ wihin diri-ten, mais nhedder-d en général. Donc, le mois de juin, teṭṭerḍeq-d l'affaire-agi-ni, widak-agi ur xdimen ara aucun geste, à moins que xedmen ur ɛlimeɣ ara, mais ur nwala ara sur YouTube neɣ xedmen dans live anida ara d-inin, smeḥt-aɣ, neɣ iṣurdiyen-agi i d-neṭṭef akka-agi, ax-awen-ten-id nefk i kunwi, parce que c'est à cause-nneɣ i tessawḍem ar dagi-ni, neɣ a s-inin yaw ad nexdem les quêtes akken ad nruḥ ad nerfed widak-agi msakit, ad sen-d-nejmeɛ bac ad ḍebbren iqerray-nsen. Non, ur tt-xdimen ara. C'est à partir de là i tekcem lḥukuma. C'est une affaire d'État. D'État, acuɣer c'est une affaire d'État? Parce que l'État Ukraine, l'Ukraine, ur sɛin ara, imi kecmen ar l'Ukraine, ur sɛin ara les visas. Tfahmit? Ur sɛin ara les visas. Neɣ les visas-nsen diri-t, neɣ je ne sais pas quoi. Sauf que leḥqen ar din, llan wid i ileḥqen ar dinna, ur wwin ara lḥeqq-nsen. Ur wwin ara, ur yufin ara amek i s-qqaren les écoles, amek i tent-ufan akken di la publicité i xedmen akken i soi-disant, ur yufin ara, ur wwḍen, ur sɛin ara iṣurdiyen, ciṭuḥ i wwin, blokin dinna di l'aéroport, blokin, et cetera. Donc, ass-agini, quand même, il doit y avoir une justice. La justice, anwa ara ixedmen la justice-agini? Anwa msakit? Parce que nṭalay ass-agini msakit les youtubeurs, mais ur nṭalay ara msakit les étudiants. C'est ça le problème. Nṭal même ariḍa, par exemple, anida Ryan, i t-irḥem Rebbi meskin, d Lmerruk, mais aṭas n dderya-nneɣ daɣen i yemmuten daɣen di tmurt n Leqbayel. Donc, ur nezmir ara nṭal juste un côté, ur nṭali ara le côté nniḍen. Ass-agini, c'est vrai, les youtubeurs-agini, atnad peut-être kecmen lḥebs, yezmer lḥal d'ici un mois, deux mois, ad sen-d-serḥen, ckun, cama akken kra ur yelli. Mais il y a un vrai problème, c'est que les étudiants i iruḥen akken fkan des économies-nsen merra i la société fictive-agini, anida ufan-d iman-nsen ḥesren. Ce qui veut dire, un youtubeur yesɛa tamusni, yesɛa iṣurdiyen, yesɛa un manager, yesɛa toute une équipe derrière lui, surtout tamusni. Alors que l'étudiant i yeblokin akken deg la Turquie neɣ deg l'Ukraine, ur sɛin ara msakit ni tamusni, ur sɛin ara absolument rien. Ḥadret ad tettum yiwet lḥaǧa, bac ad d-issufeɣ yiwen deg lǧib-is 30, 40, 50 millions de dinars, c'est des économies de toute une vie. Nṭalay ass-agini belli zzit, llan lɛibad ur zmiren même pas ad d-aɣen zzit. Llan lɛibad ur zmiren même pas ad d-aɣen lbaṭaṭa. Llan lɛibad ur zmiren même pas ad d-aɣen taxbizt, taceggart uyefki. Et donc, un étudiant-agini, ma d agella, nehder-d fell-as tikkelt iɛeddan, anida llan imawlan i yeznuzuyen ixxamen-nsen, i yeznuzuyen ṭumubilat-nsen, i yeznuzuyen même lqecc-nsen, bac ad ceyyɛen juste arraw-nsen ad ruḥen ar l'étranger, bac ad ruḥen ad ɣren. Donc, il ne faut pas oublier ça. Ur ilaq ara ad tilim d'un côté, ur tettilim ara de l'autre côté. Texdem-d yiwet teqcict i yeblokin di l'aéroport, dinna deg l'Ukraine, iɣaḍ-iyi lḥal meskint, iɣaḍ-iyi lḥal, ur tesɛi ara même pas d acu ara tečč, ur sɛin ara absolument rien. Tfehmeḍ-id? Ur sɛin ara absolument rien. C'est ça qui est douloureux. D annect-agini i yeqriḥ lḥal deg wannect-agini. Donc, ass-agini, bon, c ara wen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen kan. Je pense fkiɣ-awen-d la totalité n wayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Et puis voilà, à la prochaine. Ɛla xir.